Ухтаӧ воис «Этнодесант». Тайӧ республикаса уджтас, мый петкӧдлӧ Комиын олысьяслы миянлысь культура, традицияс да аслыспӧлӧслун. Мероприятиелы площадкаӧн бӧрйисны витӧд номера школа. Республикаса мастеръяс юксисны челядькӧд тӧдӧмлунъясӧн. Паськыдджыка Анастасия Тюрнина. Набивай вот так. Раз, сильнее. Раз, еще. Два. Педаль поменяй. Педаль. И еще закрепи. Вот. Уджавны важ кысян станокӧн веськыда урок вылын. Татшӧмыс ныв-зонлӧн эз на вӧвлы. Кӧть и велӧдчӧны этнокультурнӧй туйвизя классын. Этому станку уже 160 лет. Тайӧ станокыслы 160 во нин. Вайим Луздор районысь, Леткаысь. Менам баб водзын кысьывліс, кӧкъямысӧд классын велӧдчи, тшӧтш пуксьӧдліс. И кор аддзи станоксӧ, тӧд вылӧ ставыс уси. Лайкваса киподтуя нывъяс кындзи «Этнодесантын» музей, ёртасян керка, туризм сӧвмӧдан агентство петкӧдлысьяс. Делегацияӧ пырӧны и пусьысьяс. Школаса столӧвӧйын дасьтӧны коми вӧлӧга. Сегодня у нас сливочная уха, то есть из красной рыбы. Талун миян выя юква гӧрд чериысь, со горбуша, сочбургер, картупеля коми сӧчӧн, ми йитім бургер да лепёшка, тшӧтш эмӧсь картупеля шаньгаяс. «Этнодесантлӧн» гастрономическӧй юкӧн челядьлы ёна воис сьӧлӧм вылас. Сэтшӧм мича ставыс вӧчӧма. Кӧрыс картупеля пирӧглӧн, сӧмын восьса. Меным кажитчӧ, мый миян школаын тайӧс нуӧдӧны. Этот проект зародился совершенно недавно. Тайӧ уджтасыс миян неважӧн на. Этнокультурнӧй гастрономическӧй десантыс ӧтвыв Финн-йӧгра этнопарккӧд. Ветлім нин республикаса районъясӧ, ӧні со Ухтаӧ. Лои гӧгӧрвоана, мый проектыс ёна колана. Торйӧн нин челядь пӧвстын. Найӧ тӧдмӧдӧны культура, традицияс, кыв да сёян дасьтӧм йылысь. Ми шуим ставсӧ вӧчны мича. Коми культура лунъяс программаын некымын площадка. Коми национальнӧй ворсӧм, викторинаяс. А Баба Яга как по-коми? Баба Ёга. Ой, умничка моя! «Этнодесантлӧн» волӧм ӧтлаасис школаын национальнӧй культура лунъяскӧд. Финн-йӧгра этнопарк петкӧдлысьяс висьталісны ухтасаяслы, кытчӧ республикаын позьӧ ветлыны. В рамках нашей поездки мы рассказываем педагогам и школьникам о том, куда в нашей республике можно съездить. Велӧдысь да велӧдчысьяслы висьталам, кытчӧ позьӧ ветлыны Комиын. Тшӧтш и Пушкинлӧн карта серти. Ми тӧдам, тайӧ зэв колана юӧръяс йӧзлы. «Этнодесант» уджтас и водзӧ кутас ветлыны республикаті. А тайӧ ухтаса школалы волӧмыс вайис уна выль мӧвп, а кысян важ станокыс коляс велӧдчанінлӧн музейын. Анастасия Тюрнина, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал.